A kufesi. Big up Bobby. Da big up Tim fu. Papa Jackie Seitu. Papa Jackie a big so. Wi ta begi den Gadu di liyo. Bene tyawe. Wi ta begi den Gadu di kondee. Bene tyawe. Bene lima pasi da o. Bene tyawe. Bene bune makanda o. Bene tyawe. U ta begi den Gadu di liyo. Bene tyawe. U ta begi den Gadu di kondee. Bene tyawe. U ta begi den Gadu di matu. Bene tyawe. U ta begi den Gadu di liyo. Bene tyawe. Bene limbo pasi da o. Bene tyawe. Bene tuwe wata da o. Bene tyawe. Wi ta begi den Gadu. Bene tyawe. Wi ta kai den Gadu di liyo. Bene tyawe. Wan sani ta pasa di mundu fu u.Bene tyawe. Denki fa u de a ke o wata libi langa moo. Bala, u jei di wooko, sö a dë tuu. Dee kiöö mbei wan booki, a kai a basu buka dë. Wë a di pisi a kumutu, ma nöö a di gaalan pisi a kai. Nöö lanti hën abi ën, biga di menimenti lanti a bi go a tela an puu möönsö. Nöö fa de du di booki dë, nöö lanti de heepi, di köndë de heepi. Nöö dee kiöö buta opo në u di booki. Wë a di jaa aki nöö de kë wei di booki u sëmbë waka vrij vrij. Nöö hën de paaja buka da lanti. Wë nöö miseei dë aki, nöö mi fii piizii. Biga a di bi dë a mi ten de ta du dee soni aki, nöö mi wë ta tjai na um. Nöö hën mbei mi a wai hedi fëën. Biga wë miseei musu sa dou nöömö. Hën mbei mi akisi dee data taa be de da mi kansi be mi kule go tu daka, nöö mi toona ko. Bala, nöö u kai sëmbë, lanti, be de ko heepi waka i tu bi mai. Di sëmbë di pakisei taa i a taku hati taa joo ko wai, dee feti joo ko puu, nöö be i sa fika a wosu wante. Ma di sëmbë di ko ku piizii, nöö u seei u kë tu be i ko dou a tela. Mujëë ku womi, u kai sömëni sëmbë, sömëni bëni o pëë, bigi a feeda. 28 te dou 29, di ten nöö i baambe, te i kai sata. Nöö sö dee kiöö hoi di feti, nöö u begi di köndë pala dou, womi ku mujëë, be i dë di a tuwë baka. Biga di booki an dë fuu tö. Hiniwan sëmbë i sa ko tjökö, dee mujëë sa ko wasi lai. Nöö u begi e taa be hii sëmbë ko. Dee sëmbë dee o ta ko a mujëë a di köndë tu, dee kumutu a basu. Nöö a bunu da i, fii tjökö u sëmbë an si i. Da a dë di booki dë u hii sëmbë. Nöö sö a mbeki. Da a dë kumafa un ko ta mbei di soni aki, a da u piizii tu. Be lanti si taa u an dë fuu wanwan, a dë u hii lanti. Sö gbolo, u tapa dë. 28, 29 na Malobi i mus de, Malobi o bos faya. No, i be ta yee tu. No, a kon a doo nownow. SDC u de a baka, 28 ku 29, no, a Malobi i mus de, faya faya o de. Ya man. Ai togi, meke piki, no den pikin maka seti kon. Yu sabi 28, 29, en na Malobi a o bos. Ai. No den maka ala seeka kon nownow fu a go a show, a man ya den pikin man á gwe. Ai. 28, 29 no mi tan be bai aka, na mi mu sabi. Na mi mu kon fa leki ma tan be so. Na a man musu hei go a sabi, na a man mu hei go a wata buka. Ya, 20 no, aktie de man, 28, 29 na Malobi mi musu de. Ya, dus na hen booki a ta wooko. 28, 29 december, toch. No, a Malobi mi de. Go a kiki go. Many artists de a kom ya. Lawa Style, Jadu, Hot Fire, CO de a kom ya. No, meke piki, na a Malobi mi de. 28, 29 december, no, Malobi o bos. Nöö leti kumafa i si u taki ën dë tu, kumafa di kabiteni bi taki, fa di oto bakama fëën bi taki dë, nöö hën di soni aki woo go du a Malobi, 28, 29 december. Nöö nëën woo go ala, u go di soni, opening u di booki aki. Nöö sö a sai naandë. Nöö di soni aki u ta hakisi hii piiziima, boiti felantima. Lobima, sëmbë o boi soni, sëmbë o sei soni, sëmbë o njan, sëmbë o lafu, hii dee sëmbë dë tuu fanöudu u abi ala. Hën da di booki aki hën woo go wei e, wan mëni bëni di o ko pëë fuu mbei piizii. I taki u di Kandaki, joo lawa, a taa Malobi hën abi fëën piizii apaiti, Malobi lobi piizii. Nöö hën di soni dë woo go du a 28, 29 december. Nöö joo bia kpala ko aki, i sa ko aki dendu. Nöö i sa ko aki sö nöö. Disi sö nöö hën da di bulusu di de o bisi a di opening u di booki. Di bulusu aki hën da di bulusu. Nöö u kumutu kpala ko. Nöö i ta kisi di koosu aki sö. Di koosu aki hën da di koosu de o bisi. Want Saamaka nëngë abi u de apaiti, hën da mamate zaterdag, hën da sata mamate, nöö de o go begi a lampeesi. Go begi lampeesi, da dee begi wan u di lio, taa hën da sö wan booki ko kai a lio, fuu musu sabi sö. Nöö hën da di koosu aki, nöö di koosu aki hën woo bisi. Bisi di koosu aki, bisi di bulusu naandë. Woo toona kumutu dë tu. Te i bisi koosu te i kaba, we nöö joo bisi di hangisa aki a di sata mamate. Na baka juu, ee baka juu nöö woo bisi oto bisi. Ma u di sata mamate nöö di hangisa aki hën woo bisi. A sikifi taa Begi da wai. Hën da u ta begi fuu feni wai. Sö a sai. U stop ën dë. U da tangi a fesi u di fasi fa un waka ko, un ko hakisi u, ko interview di pisi u di wooko aki, nöö mi fii ën piizii, nöö u da unu tangi tu. Nöö di wooko sö a sai dë kumafa i si i hakisi dë. Di booki, sö dee kijoo mbeki ën. U mbeki ën a 2016, a di november ten, dëëwei ten, nöö nëën u mbeki ën. Nöö di u mbeki ën kaba, dus nöö wa waka a dee pii ku unu sö nöö, nöö de sa go ku unu. Hën da dee kijoo fu di pisi, u ta kai di booki Sokebooki. A di gaan lampeesi fu di köndë nöö i abi wan kamian de ta kai Sokebaaku, nöö nëën da disi, hën da a tooka piki sö, hën da a dë a di booki Sokebooki. Nöö sö di booki mbei, te ku dou di ten aki, dus nöö hën da u kë mbei möiti fuu musu wei di booki da lanti. Di booki mbei kai a di pisi fu dee kijoo fu Asiika Soke. Nöö naandë a kai, ma a dë fu hii di Malobi, a dë fu hii lanti, kumafa i si kabiteni taki dë, di booki an dë u di pisi nöö. Nöö fa a mbei aki a dë u hii sëmbë, i kumutu a basu i sa ko tjökö dë, i ko tjökö. Ee joo ko tjökö dë taa i ko tjökö, joo go te a Kiikipasi. Hën da a dë fu hii sëmbë. Joo go te a basu pisi i sa tjökö dë, a dë u hii sëmbë. Nöö sö a sai dë. Hën u manda bigi odi da dee sëmbë fu Malobi seepi tu, kabiteni, basia, womi ku mujëë, piki anga gaandi, taa sö u kë ko a Saamaka fuu kë wei di booki. En u kë hii sëmbë da u maun, di sëmbë di dë tifeedi u da maun, u kë be a da maun. Wa kë takitakima, leti kumafa kabiteni taki dë, u kë piiziima. Vanaf kumutu a Cayenne, Kourou, Soolan, Foto, fu te a Malobi, sëmbë o kumutu ko. Wa kë felantima, u kë piiziima. Fu hii dee daka dë, 28 te ku 29, u abi bëni ta ko, a sikisi bëni de o ko pëë a di köndë. Di sëmbë sa da u maun, a di së u piizii, a di së u wooko, fu seeka di orga, u dë tifeedi, u kë, u dë fanöudu. An dë taki taa u wan nöö musu du ën e, u kë sëmbë fu di köndë. Ee oto köndë sëmbë seei sa ko dë taa, womi, mi o ko da maun a di piizii de o mbei aki, u dë tifeedi. Nöö sö a sai dë, baala, di pisi dë hën mi abi u da lanti. U begi hii Saamaka lio paala dou, kumutu a basu së fu te a Langu, di sëmbë di sa ko, a dë welkom da hii sëmbë, boiti fetima. U stop dë. Naandë u taanpu, gaan womi. U jei unu. Aai nöö, we kumafa u dee kijoo aki u hai ën te eifo. We i suti soni a musu dou wan pisi nöö, nöö koti. Okee. We nöö u dee sëmbë aki u abi di köndë. Aai nöö, u kë sabi taki taa hën da dee gaandi fuu, u bi sabi taki taa hën da dee gaandi de bi ta begi kaa. Nöö kumafa disi o ko aki, unfa woon seeka ën, unfa woon lei dee sëmbë dee na bi ko a Malobi wan daka, be de waka, be de lesipeki di köndë, be de lesipeki dee gaandi u di köndë? Naandë. Baala, di pisi dë problem an dë. Hën da di seeka fëën u teki ën a fesi. Dee sëmbë, dee gaan wan fuu dë ala, kabiteni ku basia, u begi de, de tuwë wata da u, kuma a di guwenti, a di kuluturu di u abi. Begi soni fu soni an pasa a di fête dendu da u a di orga, nöö sö u seeka di pisi dë. En di sëmbë di o ko, te i abi wan fuka, be i suku, hën da woo mbei möiti mbei bosoloko u di orga, taa te wan sëmbë ko dou dë, i abi wan fuka, joo si dee sëmbë dee dë ku di wan bosoloko a sinkii, solanga i si wan u de dë ku di teken fu di booki a di bosoloko fëën baka, nöö i go miti di sëmbë dë, taa womi o, sö mi abi wan fuka, fa i sa heepi? Da nöö di sëmbë dë hën o tja i go möön fada, a di fuka di i abi, faa heepi i go dou möön fada. Baala, u jei, na oto fa, fa i si di womi konda aki nöö sö nöö a dë kaa. We kabiteni ku basia de da fantiwöutuma. Nöö te i ko, kuma i ko a di fête, kumafa di womi taki aki, ee wan soni toobi i, i sa miti di kabiteni, i miti di basia. Dee man dë sa tja i go miti dee orgama, biga di kabiteni ku di basia nöö de hedi bigi, nöö de ködjö ta kisi möön taanga. Nöö te i dou a di fuka u de, nöö de o mbei möiti dou a dee orgama. Ee orgama hën o taanpu seeka ën. Efu a dë u kabiteni ku basia seeka tu, hën da de o seeka ën da i tu. Wa kë toobima e, nöö sö a mbei. Di boka malode. Di boka malode mi. Wa de fu we go luku. Pisi libi de a di kondee. Di boka malode mi. Di boka malode ba. A de fu we go luku. Tutu libi de a di kondee. Di boka malode. Di sali den be a malobi de. Wa de fu we go luku. Den a de fu we go luku. Di dansa malode mato. Di boka malode ba. Tutu libi de a di kondee. Pisi libi de a di kondee. Di boka malobi. Di dansa la malobi de. Wa de fu se don na luku. Wa de fu se go luku.